Hallo Frint, ekj well vondoag met die een bät spazieren. Un daut ieeschte hab ekj de Froag: Jleefst du daut, daut Jesus Christus Gott sien Sän es? Waut sajchst du doatoo? Veleicht sajchst du jo, du jleefst daut. Alright. Wan du daut jleefst, jleefst du daut dan uk, daut du eewjet Läwen hast? Sajchst du nu nä, dan es miene Froag: Woo schauft dit? Woo kaust du daut Gottes Wuat haulf veleajen un haulf toostemmen? Horch mol no dit, waut ekj die sajen well. Daut sajcht es dit: Dit schriew ekj aun junt, dee jie jleewen, daut Jesus Christus Gott sien Sän es. Kjeemst met, weetst, waut ekj daut hia säd? Nu horch daut näakjste: Daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen han. Soo, Frint, wan du sajchst, du jleefst, daut Jesus Christus Gott sien Sän es, un jleefst daut oba nich, daut du eewjet Läwen hast, doamet moakst du Gott toom Läajna. Gott sajcht, daut Jesus Christus sien Sän wia un daut hee däm enne Welt jeschekjt haud, daut aul dee, dee am aunroopen wudden, wudden seelich woaren. Soo, hia kaust du dan vestonen: Okay, wan du nu de Fräd en die kjrichst, nu hast du eewjet Läwen, wiels daut du dit werkjlich von Hoaten jleefst, dan es nu krakjt de Jeist opp die jekomen un dee woat dien Läwen endren. Un wan dee dien Läwen endren deit, dan best du nich mea eena von dee, dee sikj met Jesus schämen woat un woat däm nich effentlich mank de Menschen bekjanen. Frint, wan du Jesus em Hoat hast, dan jeit dien Mul doavon äwa. Un wan du von dis Jesus nich räden woascht mank Menschen, dan hast du kjeen Aundeel aun däm, wiels dan es dee nich en die. Un wan Jesus nich en die es, dan hast du nuscht to hopen. Doawäajen schäm die nich met dis Jesus. Du weetst, daut de Schreft daut sajen deit. Jesus siene Wieed selfst sajen dit: Wäa sikj met mie schämt, met mie un miene Wieed schämt, met dän woa ekj mie fa mien Voda schämen. Un, Frint, wan du nich woascht von dis Jesus räden, es daut dan, wiels du die met däm schämst? Wudst du die schämen, wan du nu krakjt dee, waut bie die stunt, froagen wurscht: Woo steist du met dän Jesus? Wan du die wurscht schämen, dan saust weeten, daut daut jratste bie die fält. Un wan du die oba nich wurscht schämen, daut du krakjt nu dien Frint, waut bie die steit, wurscht froagen: Woo steist du die met Gott? Hopst du opp eewjet Läwen? Dan es daut met die en Ordnunk. Wan du oba von dit nich räden woascht, ooda daut wie daut hieeden, daut daut soogoa soone jeft, waut to sajen, de Bibel mott bloos tus em Hus jeläst, fa sikj em Stellen. Frint, du best oba sea oajch. Gott kaun die met eemol sea strofen. Wan du woascht met dienen Gott plietsch sennen, dee die jeschaufen haft, un dee Welt, wua bowen du nu krakjt steist, wan du die met däm schämen woascht, dan es de Froag: Wäa halpt aus dan die, Oamen, wan du dis Gott nich woascht mank Menschen bekjanen? Soo aus Moses daut säd, dee, nu horch mol. Hee säd: Rät to june Kjinja, wan jie oppem Wajch sent, von de Aulmacht Gottes. Rät to dee, wan jie tus em Hus sent. Rät to dee, wan jie dollajen. Rät to dee, wan jie oppstonen. Un du hast noch väl mea von to schriewen. Frint, nu sajchst du, dit jehieet em Jeheemnen to doonen. Bekjikj die nu, wiels du de Jnodensonn seenen kaust. Daut du de Sonn seenen kaust vondoag. Daut du dis Dach erläwen kaust un dän Odem derch diene Näs trakjen deist. Muchst du krakjt vondoag aun dit nenkjikjen un bedenkjen die daut, waut du äwa fa een tierrajchten Waundel oppmoaken deist, mank diene Menschen un aundre Menschen, wan du soo jesonnen best, daut du meenst, du motst dit em Jeheemnen doonen. Gott es nich jeheem. Wan dee jeheem wia, dan wia de gaunze groote Welt vestoaken. Un du weetst daut, ons es jeschräwen: Eene Laump woat nich aunjestekjt un dan unja een Bad jesat ooda bestelpt. Nä, dee woat woa hanjesat, daut dee fa aulem dacht, un dee haft, Frint, du motst dachten, du motst daut Wuat äwa däl brinjen aun de Menschen. Daut es nich rajcht, wan du daut west fa die auleen behoolen. Ooda ne Staut. Woo kaust du ne Staut, waut opp een Boajch, bespreeden? Soo onmäajlich jeit daut to bespreeden, wäa dee ieeschtlich werkjlich sikj disen Herr Jesus em Hoat jekjräajen haft. Dee rät von däm, dee dacht, daut Menschen daut seenen, un däm siene Woakjen wiesen daut. Un Frint, weetst du daut, de Seelichkjeit es sea eefach, sea enkjelt. De Herr wist daut, daut kaust du niemols betolen. Nich wan du 1000 Läwen en dise Welt derchläwen wurscht, wurscht du daut betolen. Doawäajen jeef hee die daut aus een Jeschenkj. Nu best du plietsch met daut un west bloos aun diene groote Stow bie aun een bät de Bibel läsen un nich de Menschen doavon räden. Frint, nem die toop un lot diene Jedanken nich rollen aun dise Sach un lot Soton kjeene Jläda brucken aun dienen Kjarpa. Oba muchst noch eemol oppkjikjen, wua du best un woo wiet du die vebätat hast. O Frint, ekj